Pirbi ne nangphan nangkehang ke nekai alam nangchethanji pu, athe nang ta nekai alam kachini kenangsot. Pirbi ne ke enut kedukdet apinso aputhak ta nepei nepo anta ave thulang, nangpen ke masap ta chingbarbe. Lasi nang nekai along nangdodun thekjima, jongsi thekthe pulote nangchethandak ta chok. Angtong nephan ke ahemplang o nangji pupe, nephan nangchinghon theklote la-an ta choklo. Pirthe ke keduk keplang ke doveklo, keduk kave ke chingbarbelo, nephan ke nangkanghon pen kaprek ke ajat ta nangne Angtong. Ante sarpi sarbura kosonpensi kachevoilo Angtong nangthantha? Nepei nepo kachevoi alam le nangthan pulote mekri jangringji, athe laso kachevoi lake hor ajoine. Kedamlo sarpi, hala oso keso lang pametu neta vangdap prangpo. Kedamlo akam kali, hem oso keso ho dovai vangdap prangtu chinilo ma. Ai nang dovai kenamdam ke tongtong nanglele bo ning thethe bibi ong. Kopi adovai kenamdam abangsi todap pen kedam kopi apotsi nangkele lereklo laho. Hem oso keso ke vangdap prang nangpo mati, kopi aphu kamathalo ne. Komatne ahem nangvursi horjun ronglo la, aphusi akam pipelo imcham asarbura ke. Non malom ne horjunpiklo ko laho, pirthe keduk kesung kechechar dundepinlo. Nehem asor haipik pusita ne la-an ahor kejun ta nonpu anta nereng ke nangpaso sepin lang ko. Pini last lo ko junjelo anpar ke nehem asor nanglangselet aretlo, non malom thu ke adung patebok dunlongle ko ajota. Hor angkrin tan ong pupu mati ko ne ante jothomlo, lason lok mek kejang dun ta hanti avelo ko. Nangdet delo ti nehem asor ta lasonlo esivetlo. Mek kejang aporlo ti sarbura ington melo, apor do-olo, lu sini sini kejun ta dordelang ma. Ba sarpi nang nangmek jangvetnon he thangta nangpasiksakse mati ho. Anerlo ta un-an un-an junjilang, ajo ta un-an junjilang ko pulo, lasong ke bang amek kejang apor ta chinidundelo. Ik nangli ta dam me pole, la-an apor do-o tangdet ke nangli piso nangso chematha chet tha ik nangli ta. Kangtonlo netum ta soi aret nangnelo, netum ta mek kejang kangtunglo le. Neli ta dampole ni nangli ning chepathi nangnelo, neli ta neli hem do neli rit do ke. Nangli hem a-oso ta a-ok karengno pute ante chonghoisi non puan ta nangli hem cherap redetlo. Heye, a-ok rengnosi chotle arve alang charsi dun apotle lapu lapachot ke keso puta tintelo. Halaso ahut nepei abang lahei alam pen ajok alang amethang amat apran che-endetlo. Nephan abang ke halaso ahut ne-ong atum vangsi alangtum ahem nangchepondetsi keso nangpamelo. Nepo abang ta hor kejun ong ajok arni si arni keso cholongsi bangso apirthe pen che-o nangkoklo.